Ya, ini jegeg, langsing, sira durung maduwe kurenan, iki jual nih. Kata pendang beli. Coba ngel ya kata. Nah, tadi mau kutang kulkas ini sih. Kalau mau brengsek ada masa baru nongol timbal tuh, waduh. Jero cangkir kopi, jero cangkir kopi ABC podo mati. Ini kerja nih. Oyok nih, oyok. Ya, empat bangun. Bani jangan jalan-jalan ini. Bani gede-gede ya. Ini bisa, oh, keluarga besar HPI. Iya, iya. Adi dua tuh mau main baju sandi. Mana mau ngebrengsek sama wanita ini aja. Ini mah sopan tadi seorang wanita. Lagu kan ada undangan, Bapak Ketua di depan, para panitia, ada bapak-bapak di bedian-bedian. Perlu sini sangat sopan gini. Maksudnya? Biasa nih dua orang oyong sing perlu nih matimpuh. Majujuk dia biasa. Iya, orang ini matimpuh. Nih. Iya, Ratu yang moto jajang ketakan matur sekarang boleh paling turun secukup majujuk. Oh, boleh, Ratu. Ini mau majujuk nih. Makanya boleh. Masa mau gitu? Tumben kena bondot mesti diriji. Yang tu mesti diriji. Si terlalu menghina wanita sih. Produksi tahun kuda nih? Maksudnya? Tadi tumben ya jelema nepuk jelema modifikasi. Modifikasi kayak dia. Sokbeker mau potong sih. Ini mana cuma permata. Eh, malu. Ayo biar beli wadah cang loh. Tinggalin buka kamera. Udah ini tuh nggak makan kalau foto cang. Dulu sempat coba. Karena yang berpikir nih foto ini jelema sing. Eh, Pak, Pak. Naik jalan foto main cepok. Anggon contoh hoko-hoko. Apa hoko-hoko bingung undangan. Ada kenapa? Udah nyimak kamera gitu. Terus? Ada nih mainan Pokemon. Ayo coba malu. Eh, beli sekolah nyoba terus kita cang dot nawang neken ketua. Pak Ketua. Ada cerita potongan bayi di saka di sana. Apa bayi di saka sih bodoh sih. Bapak Ketua. Apa? Bapak Ketua. Jelas Pak nih. Juang tiang. Eh, Pak, yang sakit Bapak niki yang mau Pak kurenan, halo Pak niki. Halo, hidup sederhana. Hidup sederhana. Bapak sing perlu yang sakit, Bapak ngelah istri kedua, sing perlu Pak repot. Yang rumah jojo. Cukup Pak ngelah tegal, ngene karena kali dua dong. Apa tuh? Dua kali dua. Apa? Karena itu mengoyong cukup Pak, yang lawannya sing perlu repot. Balik rumah gitu. Wah, masa keleng apa belum? Coba tes dulu. Oh, tes. Ini kan belum mau tangan lain punya. Apa tuh? Coba melang. Kayaknya ada gumpalan magma nih. Asanne sing bagus sirkulasi. Saya nggak tahu dari pipa tuh masih bisa ngetes. Memperkenalkan gunung kayaknya modelnya miniatur Gunung Agung nih. Ini kawahnya gini. Ini antara gunung kecil, gunung kecil. Tapi si getok. Tapi sing ngetok sing hanya nujuang kan. Permisi nggih, yang tes jumun nggih. Oh, silakan. Normal frekuensi. Normal. Ini pusat gempa tuh. Itu ada. Itu pusat gempa. Berarti yang ada gempa di rumah pusat ini. Kan Kau mawang beli. Iya sih. Oyong, oyong itu. Hah? Beli Pertamax apa bensin? Dua yang bilang, yang ini foto kan anggon Pertamini. Iya, itu baru beli. Ini kena kirat nih. Ya, kirat, kirat, menyala. Oh, iya. Ada cara mainan bayi di rumah gitu. Kalau di Bali, yang ini sih, itu jangan yang moné liané gaé-gaé, bapak-bapak ke depan. Hah? Moné liané sing dingin nang kenalan cang ada nang Jawa. Ya udah. Tuh, ini kayaknya teman nih. Beli. Ada berapa kalau ada. Ada cok dah. Ada lihat selam deh, aduh. Beli santi lengar lebih beli. Nino mendingan lengar moné, tuh tipe aja apa tengah tuh. Tuh orang paling disiplin tuh. Disiplin, ya. Pemain lambin motor. Bang, dadi nang kae. Oh, aja Pak Ketua orang ngalih prabot, brankas, keuangan, minyak itu lama itu lah. Eh, sing sekan. Iya, Pak, nggih. Masuk asalnya kriteria yang dia nggak Ah, digaji. Cocok, Pak. Aku ngantar yang mau ngaspal jalan dibuka. Kayaknya terus slender. Lu mau brengsek. Ajan sih gitu. Nah, itu. Ini demen nih kayak tipe cowok. Yang tipe cowok ada demen cang ada. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Hai. Tapi yang ada cocok, cuma cocok nih nyuang tuh. Aduh. Dia tahu nih kurang bisa sing pedih-pedih nih aja, iya kan? Aduh, ya. Ini ada yang saja. Iya, iya. Nah, halus nih ngerasa. Iya, iya. Pinak sangkane ida. Pemargi deh, pemargi ida nih. Pang sida iraga meyudan. Makanya yang nak Karangasem ya kan, yang nak Buleleng sing nyambung-nyambung. Sing nyambung-nyambung, eh? Bukan anak raga nih kenyuang lahan. Cicing aku jangan nyuang tadi anak awak-awak. Anak raga nih ditepukin dia. Anak raga nih ngajak tamu cicing aku sing atuh. Oh, yang kedua Bapak Susilone agak keberatan. Saya tadi keberatan. Mbak bisa segala panas. Tadi sih. Mbak tinggalan lemah yang cangkal gotong royong, Mbak. Teko cangkal begalat, beli, beli, bangun, beli. Nih, tadi marah, tadi bangun. Mai, mai, beli, mai, ngalan begadang. Aduh, mus malu baju nih, di. Halo, sama. Tapi ya, karena manusia sedang pipi, lemah, terus hujan. Jadi, Sadang cuma yang potas doang bapak ini. Oh, barang. Mau mulai itu. Ampura, ampura pedih anaknya Bapak Susilo. Silih cepok. Bungut nih, cara kadang nyapu. Cepat, persis karo bola, cing lulu pecah. Nang jimat desa nih. Mbak. Alih, alih. Panakne pengapuk karet tuh, tinggal pentil bungut sini nih. Alih kemong. Tolong amankan jebos anak buahnya bapak nih. Bang cang gending, Bapak Ketua langsung order.